Mau hoa here mā, ʻia ora na tātou pāʻatoʻa i teie nei poʻipoʻi, tā te Atua e arataʻi mai tātou i roto i teie nei pū nei, te Reo o te Tiʻaturiraʻa. Māuruuru maitaʻi i te Fatu, nō te mea ʻo ʻoe anaʻe tē hōroʻa mai te hau ʻāpī nō mātou i te mau mahana atoʻa o tō mātou nei oraraʻa. Māuruuru te mau taʻata atoʻa o tē hōroʻa mai nei i tō rātou mau taime nō te faʻaroʻo faʻahou raʻa i tā tātou mau haʻapurororaʻa parau. E tae noa atu te mau feiā atoʻa o tē faʻaroʻo mai ra, mai ia mai ānei tā rātou mau roro uira, ʻaore rā te Facebook, e rau noa atu ā, ʻia maitaʻi ia ʻoutou i te fārereiraʻa i roto i te Metia nei. ʻOutou atoʻa e faʻaroʻo mai ra, mai ia mai i tō ʻoutou mau fauraʻo ānei, ʻaore rā i roto ānei te vāhi tā ʻoutou reva ra i te ʻohipa, e i roto atoʻa i tō ʻoutou mau ʻutuāfare, ʻia ora na i teie nei mahana ʻāpī, tō tātou fārereiraʻa. ʻOutou atoʻa i terā vāhi, terā vāhi, ʻaore rā te mau vāhi atoʻa e taehia atu i teie nei parau haʻapurororaʻa nā te Atua, ʻia ora na tō ʻoutou i teie nei poʻipoʻi ʻāpī nei. I roto pū ia tātou i teie nei poʻipoʻi, te ʻorometua Didier, ʻia ora na tō tātou fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi. ʻIa ora na, ʻia ora na tātou fārereiraʻa, ʻia ora na tātou pāʻatoʻa fārereiraʻa i teie poʻipoʻi. Tae noa atu taeaʻe Anselme, ʻia ora na tō ʻoe i teie nei poʻipoʻi. ʻOia, ʻia ora na tuahine Ana, e tātou pāʻatoʻa e faʻaroʻo mai nei i teie nei tuhaʻa hora nō te tuatāpapa i te tahi parau nā te Atua. E ʻoutou te reira, ʻoutou vāhi tiʻahaparaʻa, vāhi i roto ānei te fare utuuturaʻa mai, roto ānei te fare tāpeʻaraʻa. E te vāhi te reira tātou faʻaroʻo noa mai ai, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou pāʻatoʻa i te parau mau nāna. Māuruuru maitaʻi. Tae noa atu Mauna, ʻia ora na, te mau ʻohipa atoʻa o te pū nei, ʻia ora na tō ʻoutou i niʻa i tā ʻoutou vāhi raveraʻa ʻohipa, e ʻia maitaʻi ʻoutou i te roaraʻa o teie mahana, i roto i te here o Ietu Metia. Tā tātou tuatāpaparaʻa o teie nei tuatāpapa, te parau ia nō teie nei, te poroʻi nō nā merahi e toru nā te reva nei. E tā tātou ʻīrava tāmau, tei roto ia i te ʻĀpotarupo, pene 12, ʻīrava 17, e ani rā vau tō tātou taeaʻe Anselme e taiʻo mai, māuruuru. ʻĀpotarupo, pene 12, te ʻīrava 17. Riri roa aʻera te teni i taua vahine ra, e haere atu ra e tamaʻi atu i te toeʻa o tōna ra huaʻai, ʻo tē haʻapaʻo i te parau a te Atua ra, ʻo tē mau māite i te parau a Ietu Metia i faʻaʻite mai ra. Māuruuru maitaʻi tā tātou ʻīrava tāmau, ʻia haʻamaitaʻihia te Atua nā roto i teie nei taiʻoraʻa. Tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie nei hepetoma, haʻapiʻiraʻa hōʻēhia. E i roto i teie nei faʻanahoraʻa, hou tātou e haere atu i mua, e nā tō tātou taeaʻe Anselme e faʻaoti mai tō tātou pureraʻa ʻōmuaraʻa, māuruuru. ʻOia mau, pure tātou i te Atua. Tō mātou Metua i te raʻi ra ʻo Iehova, e haʻamaitaʻi ia mātou ia ʻoe i teie poʻipoʻi ʻāpī, i te ora tā ʻoe i vaiho mai ai i roto ia mātou. E māuruuru atoʻa te Atua nō teie taime ʻoe i faʻatiʻa ia mātou. E ʻia nehenehe e rave teie nei tuatāpaparaʻa nō teie tuhaʻa parau nā te Atua, e tā ʻoe i vaiho mai ei haʻapiʻiraʻa nō te mau taʻata atoʻa i teie tau tā mātou e ora nei. E mai te faʻaarahia mai te puta ʻĀpotarupo, e ʻua fātata hoʻi te tau e hope atu ai i teie nei ao, e faʻaoti ai Ietu i tāna ʻohipa i te fenua nei. Nō reira tē vai nei tā ʻoe parau faʻaara ia mātou pāʻatoʻa, e te taʻata atoʻa e vai nei. Nō reira, nā ʻoe haʻapiʻi mai ia mātou i te mana o te Vārua Maitaʻi, tā ʻoe tono mai, tā ʻoe fafau mai, ei haʻapiʻi, ei aʻoraʻa ia mātou. Tā mātou ia pure, tāparu ia ʻoe te Atua, i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora. ʻĀmene. ʻĀmene. Māuruuru taeaʻe tō tātou pureraʻa. Te niu o teie ora, o teie ʻaroraʻa, tei roto ia i te ʻĀpotarupo 12, e tā tātou ā e tuatāpapa mai i teie nei hepetoma. ʻUa upoʻotiʻa ʻo Ietu, ʻua pau ʻo Tātane, te tamaʻi i te raʻi, e tae noa atu te ʻaroraʻa rahi a Tātane, te fāriʻiraʻa e te upoʻotiʻaraʻa a Ietu Metia. Tē ani nei o tō tātou ʻorometua, nehenehe ānei ʻoe e faʻahaʻamanaʻo mai i tā tātou mau tuatāpaparaʻa i haerehia mai i teie nei mahana i muri nei. Māuruuru ʻorometua. Mea rahi te mau parau riʻi tā tātou i hiʻo mai, i niʻa hoʻi ia te parau roto terā ʻaroraʻa i roto iā Tātani, i roto i teie ʻōfī ʻuteʻute nei ia, i roto iāna i ʻō i niʻa i te raʻi, e ʻua ʻite ia ʻaita ʻōna i upoʻotiʻa, e ʻua tiʻavaruhia mai ʻoia i rāpae. I roto nō i te mau tuhaʻa parau riʻi, tē ʻitehia ra e te fifi rahi, i te mea hoʻi e au tā Itaia pāpaʻi ra, Itaia pene 14, tē faʻahiti ra ʻōna i te mea ra ē, ʻua hinaʻaro teie ia riro atoʻa mai ei atua. Hōʻē ʻohipa e au ia ʻite, te Atua, ʻo ʻōna anaʻe e ʻere te mea poietehia. ʻĀreʻa rā te mau merahi, e te mau taʻata, e te mau toeʻa, mea poietehia te reira te Atua. E nehenehe tē ʻitehia ra e tātou ē, noa atu ā paʻi e ʻoia, teie merahi iti, mea poietehia ʻoia, ʻua hinaʻaro ʻoia ia riro atoʻa ei atua. Te auraʻa ra, i roto i te mau faʻanahoraʻa atoʻa tā te Atua i faʻanaho nōna, e faʻanaho atoʻa ʻoia, teie ia teni, e faʻanaho atoʻa ʻōna te faʻanahoraʻa nōna. I au i te tiʻaraʻa, tōna tiʻaraʻa atua, tāna e manaʻo ra. ʻEiaha e moʻe ia tātou, e taiʻo anaʻe mai tātou roto i te Hepera te pene 11. ʻUa ʻite tātou ē teie merahi, e ʻere mahuru merahi, e tirupi teie. E tirupi teie, te auraʻa ra tāna faʻanahoraʻa, te pāruru ia, te pārururaʻa ia, ʻo te tīʻaʻauraʻa ia, te mau faʻanahoraʻa atoʻa tā te Atua i faʻanaho mai iāna. Inaha hoʻi teie nei ʻua hinaʻaro atoʻa ʻōna e riro ei atua. ʻUa ʻite ʻōna te mau faʻanahoraʻa atoʻa tā te Atua i hinaʻaro e faʻanaho. E tāna ʻohipa, te faʻareru-ʻē-raʻa ia i te mau faʻanahoraʻa atoʻa, ʻia hoʻi mai terā mau faʻanahoraʻa nō tōna ra hanahana. Te ʻori i te mau manaʻo i tā tātou i paraparau i te roaraʻa o teie toru mahana i maʻiri aʻenei. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua. Teie mahana e tuatāpapa mai ia tātou te vahine i roto i te mētēpara. I roto te parauraʻa o teie vahine, e aha te parau nō teie vahine, ʻua faʻahōhoʻahia ānei ʻoia ia vai? ʻOrometua. Manaʻo vau e tātara roa mai paha tātou te parau nō teie puta, ā? Voilà. ʻOia. E tātara tātou te parau nō teie puta, te puta Apotarupo, te pene 12, teie hoʻi rā, teie pene nei tā tātou e hiʻo mai. E au ia tātou i roto teie pene, e toru tuhaʻa tō teie nei pene. Te tuhaʻa mātāmua mai te ʻīrava mātāmua, tae atu i te ʻīrava 6. Tae noa i te ʻīrava 7, nā roto hoʻi ia, taiʻo mai na hoʻi i te ʻīrava 7. Hoʻi te ʻōrua, taiʻo mai na te ʻīrava 17. Apotarupo, te pene 12, i te ʻīrava 7. ʻĒ. ʻĒ, teie tā tātou taiʻoraʻa. E tamaʻi tei niʻa i te raʻi, ʻo Mihaʻela e tāna ra mau merahi. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi. Teie, i roto te haʻamataraʻa ʻoia i pāpaʻi teie pene 12, tē pāpaʻi ra Ioane hōʻē ʻōrama tei hōroʻahia mai i roto iāna. I roto teie ʻōrama, ʻaita teie ʻōrama i hopehia i pāpaʻihia e ana. Tē puta mai nei hōʻē ʻōrama ʻāpī. Haru mai nei ʻōna terā ʻōrama ʻāpī, pāpaʻi atu ra ʻōna te ʻōrama ʻāpī, teie ʻīrava 7, taua ʻōrama ra, terā ia tamaʻi i niʻa i te raʻi. E, ʻua haru, tē pāpaʻi noa ra ʻoia teie ʻōrama nei, tae atu ra te ʻīrava 7, taiʻo mai na ʻīrava 13. E, ʻīrava 13 i teie nei. ʻĒ. ʻĪrava 13, tē nā ʻō ra ia te taiʻoraʻa. ʻIte aʻera te teni ē ʻua hurihia ʻoia i raro i te fenua nei, ʻua tītau atu ra ʻoia i te vahine i fānau i te tamaiti ra. Māuruuru. Pāpaʻi ra ʻōna te ʻōrama, puta mai nei te ʻōrama ʻāpī. Haru mai nei ʻōna terā ʻōrama ʻāpī, pāpaʻi atu ra ʻōna tō niʻa i te raʻi, te ʻohipa i tupu aʻera. Te hope ra terā ʻōrama, terā ʻōrama ʻāpī tāna i puta mai. ʻUa hoʻi faʻahou mai te ʻōrama i raro i niʻa i te fenua nei, terā ʻua tiʻavaruhia ʻoia i rāpae, i niʻa i te fenua nei. ʻUa hoʻi faʻahou mai tāna pāpaʻiraʻa i niʻa i terā ʻōrama mātāmua i tāna i pāpaʻi. Tē faʻaoti roa ra ʻōna terā ʻōrama mātāmua roa tāna i pāpaʻi. Ok? Terā ia teie e toru tuhaʻa. Terā mai te ʻīrava 1, haere te ʻīrava 6, mai te ʻīrava 7 haere te ʻīrava 13, e mai te ʻīrava 14 tae te ʻīrava 17. E hiʻo tātou te ʻīrava, terā tuhaʻa mātāmua nā mua. Mai te ʻīrava mātāmua tae atu te ʻīrava 6. E aha paʻi tā te Apotarupo hinaʻaro ra parau. Taiʻo mai na, Pauro, terā e ono ʻīrava. Mai te ʻīrava 1 ia tae atu i te ʻīrava 6. ʻĪrava 6. ʻĒ. ʻO te tā tātou taiʻoraʻa, ʻApotarupo pene 12, mai te ʻīrava 1 tae atu i te ʻīrava 6. E tāpaʻo rahi tei ʻitea i niʻa i te raʻi. E vahine i vehihia i te mahana, e te marama i raro aʻe i tāna ʻāvae. E torona fetiʻa tei niʻa i tāna upoʻo 12. E ʻua hapū ʻoia, e ʻua auē ihora i te māuiui, e ʻaita atu ra ʻia fānau vave. ʻĪrava 3, ʻua ʻitea mai ra hoʻi te tahi tāpaʻo i niʻa i te raʻi. Inaha, e teni rahi ʻuteʻute. E hitu ōna ʻōmiʻi, ʻau 10 hoʻi tara, e hitu hoʻi torona i niʻa iho i taua mau ʻōmiʻi nōna ra. ʻĪrava 4, ʻua paʻoʻa mai ra e toru, e paʻoʻa mai ra te toru o te tuhaʻa o te mau fetiʻa o te raʻi i te ʻitere o taua teni ra. E tiria mai ra i raro i te fenua nei. ʻUa faʻanahonaho ihora taua teni ra iāna iho, e ʻua i mua i te aro o te vahine i fātata i te fānau ra. ʻIa pau te tamaiti iāna i fānau ra. ʻĪrava 5, ʻua fānau mai ra tāna e tamaroa. E ʻo te riro ia te tāvana i te mau fenua atoʻa, ma te tepeta ʻāuri ra. E i hurihia mai tāna tamaiti, e hōpoihia i te Atua ra, i tōna ra terono. E te ʻīrava 6, reva atu ra taua vahine ra i te mētēpara, i te vāhi i haʻapaʻohia e te Atua nōna. ʻIa utuutuhia ʻoia i reira, e ia 1260 i te mahana. Māuruuru maitaʻi tā tātou taiʻoraʻa. I roto teie tuhaʻa mātāmua, i ʻehe moʻa ia te ʻApotarupo, parau faʻahōhoʻaraʻa tō roto. I roto teie mau faʻahōhoʻaraʻa, e au ia tātou ʻite, e ʻere nā tātou te mau hōhoʻa pāpaʻi i te ʻApotarupo. Nā vērā mā i tō rātou tau terā hōhoʻa pāpaʻi. Te auraʻa ra nō te māramarama te manaʻo tā rātou hinaʻaro ra pāpaʻi. E au ia tātou ia ʻite e aha tō roto tōna feruriraʻa i te mea tāna e ʻite i tō rātou tau. Nō te mea ia rātou i pāpaʻi nei rātou mai terā i tō rātou tau, e ia taiʻo nei rātou mea ʻōhie roa ia rātou te māramarama te auraʻa mau. E aha nō tātou, e au ā ē ia tātou e feruri nāhea rā. I roto teie tuhaʻa mātāmua tā tātou ʻite, mai te ʻīrava mātāmua tae te ʻīrava 6. Tē ʻite ia teie hōʻē vahine, teie hōʻē vahine tē ʻitehia, e hapū tōna i te mea ra ē, tei roto teie vahine te tīaʻiraʻa nō te fānauraʻa. E haere mai tātou te ʻīrava 3 i te mea ra ē, tē ʻitehia ra teie teni, teie teni rahi ʻuteʻute. Teie teni rahi ʻuteʻute, tāhuri mai tātou te ʻīrava 4, tē nā ʻō ra hōʻē noa iho e toru o te mau fetiʻa, tā tōna ʻaero i pāraʻu mai nāna. Tāhuri mai tātou ē, i roto te ʻīrava 5, tē faʻahitihia ra te parau nō te, tē faʻahitihia ra nō te hōʻē tamariʻi tamaroa. Te tamariʻi tamaroa i te mea ē, tē ʻohipa i mauhia i roto i tōna rima, hōʻē piti te tata ʻāuri. Terā te ʻohipa i mauhia i roto i tōna rima. E tāhuri mai tātou te ʻīrava 16, i te ʻīrava 6, e faʻahōhoʻaraʻa ʻoia tō reira tā tātou atoʻa e hiʻo mai. Terā, hiʻo mai tātou te uiraʻa mātāmua terā tā tātou nei i ui mai, te parau nō te vahine, ʻo vai teie vahine? Te ʻīrava mātāmua ïa. ʻĪrava mātāmua, nā roto ia hōʻē roto ia ʻōrua, ʻia taiʻo mai, Torinetia 2, pene 11, ʻīrava 2. ʻO Torinetia 2, te pene 11 e te ʻīrava 2. Ok, ʻo Paulo, tē manaʻo nei au ia ʻoutou i te manaʻonaʻo atua. ʻUa mōmoahia ʻoutou e au i te tāne hōʻē, ʻia pūpū atu vau ia ʻoutou ei paretenia viʻiviʻi ʻore i te Metia ra. Māuruuru, ʻo Paulo teie e pāpaʻi nei te ʻētāretia i Torinetia. E teie tāna faʻahōhoʻaraʻa te ʻētāretia, te hōʻē ïa vahine. Te auraʻa te vahine ʻuna nei, e tāipe teie, e faʻahōhoʻaraʻa teie nō te ʻētāretia. Ana te mea tātou te ʻīrava 2 o te ʻApotarupo pene 12, tē ʻitehia ra i te mea ra teie vahine, tei roto ʻōna te tīaʻiraʻa nō tōna fānauraʻa. Ok? Tōna faʻahōhoʻaraʻa tei roto ia Ruta, te pene 2, ʻīrava 25, ʻīrava 26. Taiʻo mai na hōʻē. Ruta, pene 2. Ruta, pene 2, ʻīrava 25, 26. 16. Nā ʻō ra, e inaha tei Ierutarema te hōʻē taʻata ʻo Timeona te iʻoa, e taʻata parau tiʻa, e te haʻapaʻo maitaʻi. Te tīaʻi ra i te haʻamahanahana nō Iteraera, e tei iāna te Vārua Maitaʻi. ʻĪrava 26, e i faʻateiteihia mai ʻoia e te Vārua Maitaʻi, eʻita ʻoia e pohe vave, ʻia ʻite rā ʻoia i te Metia o te Fatu ra. Māuruuru maitaʻi. Faʻahiti na tātou te parau o te vahine ʻĒtāretia. ʻO Timeona mā, ʻo rātou te ʻĒtāretia mātāmua roa. I te moʻohi, e aha tā rātou tīaʻi ra, mai tā tātou taiʻo ra, te tīaʻi ra rātou te parau nō te fānauraʻa a Ietu. Te parau ia o te māuiui fānau o te vahine, ʻo tā te ʻApotarupo e tātara ra, te pene 12, ʻīrava 2. Tāhuri mā tā tātou te ʻīrava 3, te parau ia nō teie teni ʻuteʻute ʻoe, teie teni rahi ʻuteʻute. Tei roto noa ia ʻApotarupo pene 12, te ʻīrava 9. Te ʻApotarupo, ʻApotarupo. ʻĀpōtarupo pene 12, ʻīrava 9. 12, e te ʻīrava 9. E, tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, hurihia atu ra hoʻi te teni rahi i rāpae, ʻo taua ʻōfī tahito ra ia, ʻo tei parauhia ʻo te tiaporo ra, e ʻo Tātani hoʻi, ʻo tei haʻavare i tō te ao atoʻa nei, i hurihia ʻoia i rāpae i niʻa iho i te fenua nei, e tāna mau merahi atoʻa, ʻua huri-atoʻa-hia i rāpae. Tē ʻitehia ra ʻōna nei terā teni ʻuteʻute, ʻo Tātani teie, ʻo te tiaporo. ʻOia. Ā, ʻo ʻōna teie. ʻĪrava 4, tē faʻahiti ra te ʻīrava 4 ē, hōʻē niʻa hoʻi toru o te fetiʻa, tā tōna ʻaero i rave mai i tōna ra pae. E hiʻo mai tātou te auraʻa o teie fetiʻa, tei roto i te ʻĀpōtarupo te pene 1, ʻīrava 20. ʻĀpōtarupo, te fetiʻa. ʻĀpōtarupo pene 1, ʻīrava 20. 20. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, te auraʻa o nā fetiʻa e hitu tā ʻoe e hiʻo mai na i taua rima ʻatau nei, e nā rāmepa ʻauro e hitu nei, ʻo teie ia. Nā fetiʻa e hitu nei, ʻoia nā merahi a te mau ʻĒtārētia e hitu ra. Māuruuru. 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 Te fetiʻa, ʻo te merahi ia. ʻŌna nei tātara te ʻĀpōtarupo te mau fetiʻa, e merahi ia. ʻOia atoʻa terā e teie mau mātou i te ʻimi ia Ietu terā hōʻē pō, i te mea ra e hōʻē fetiʻa tō mua ia rātou, ʻāpeʻe rātou terā fetiʻa tae roa atu i te vāhi i fānauhia e Ietu. E ʻōna nei te haʻapāpū ra taua fetiʻa ra ʻo te merahi ia. Te auraʻa ra e hiʻo mai tātou nei tā tātou ʻĀpōtarupo pene 12, ʻīrava 4, teie hōʻē niʻa hoʻi toru te fetiʻa, hōʻē niʻa hoʻi toru o te fetiʻa tā tōna ʻaero i pāraʻu mai. Hōʻē ia niʻa hoʻi toru o te mau merahi atoʻa e vai ra i niʻa i te raʻi, ʻo tei ʻāpeʻe iāna. ʻOia mau. Ok? Ok, māuruuru maitaʻi. Tā tātou ʻīrava 5, tā tātou ʻīrava 5, tē faʻahitihia ra nō teie hōʻē, ʻĀpōtarupo pene 12 ia, ʻīrava 5, tē faʻahitihia nō teie hōʻē tamaiti tamāroa, e te parau nō te tamaiti tamāroa, hōʻē ʻohipa tō niʻa iho tōna rima. E te mea tē vai ra tō tōna rima, tē pāpaʻihia ra te parau ē, e pete terā ʻāuri tā roto tōna rima. E aha te auraʻa teie pete terā ʻāuri? Hōʻē mauhaʻa terā, tā te hōʻē ariʻi, ʻaore rā tā te hōʻē hui mana e mau nei. ʻIa tiʻa te hōʻē tiʻa e teie pete terā ʻāuri, tē faʻatiʻa ra, tē parau ra ʻōna te mau taʻata atoʻa tāna, tē faʻahiti ra ʻōna te parau mua te mau taʻata ra ē, ʻo ʻōna, ʻoia anaʻe te tiʻa faʻatere e vai nei. E taua parau ra, e matara mai ʻōna i roto ia ʻĀpōtarupo pene 19. Taiʻo mai ra te ʻīrava 15 nā mua roa. ʻĀpōtarupo i te pene 19 e te ʻīrava 15. E. Tē nā ʻō ra, e ʻoʻe ʻoʻoi tei nā roto mai i tāna vaha, e tāʻiri ra nāna i te mau fenua ra. E tāvana ʻoia i niʻa iho ia rātou mā te tepeta ʻāuri ra. E nāna e taʻataʻahi i te neneʻiraʻa uaina ra, ʻo te hoturaʻa rahi o te riri o te Atua pūai hope ra. E ia taua pete terā ʻāuri faʻahitihia ra. Tē faʻaʻite ra ʻōna tōna mana i te mea ra e tāʻiri ʻōna te mau taʻata atoʻa. Tē faʻaʻite ra hoʻi ʻōna i tōna pūai ia. E ʻo vai teie e mau nei teie pete terā ʻāuri nei, tei roto ʻōna te ʻīrava 13. E, ʻīrava 13. E te ahura ʻoia i te ʻahu viʻiviʻi i te toto ra, e tōna iʻoa ia parau ra, ʻo te roto ia a te Atua ra. Te Roto o te Atua. ʻO te pōro tātou, tā Ioane pene 1 ia i pāpaʻi, i vai na te Roto i te mātāmua e te Atua ra, ʻo te Atua hoʻi te Roto. Taua Roto ra, ʻo Ietu iho ia. Tano hoʻi ia te pāpaʻi, tā te ʻīrava 5, ʻApotarupo 12 e parau ra, e tamariʻi tamaroa teie, teie e mau ra, teie mana nei. Tāhuri mai tātou te ʻīrava 16. Nā, te ʻīrava 6. Taiʻo mai tā tātou, taiʻo marū noa ana tā tātou pene 12, ʻīrava 6, ʻApotarupo. Pene 12 e te ʻīrava 6. Taiʻo marū noa, e toru tuhaʻa e vai ra i roto. ʻApotarupo, pene 12 e te ʻīrava 6. Reva atu ra taua vahine ra i te mētēpara, i te vāhi i haʻapaʻohia e te Atua nōna, ʻia ʻutuʻutuhia ʻoia i reira, e ʻia 1260 i te mahana. Māuruuru. E toru tuhaʻa parau roto teie ʻīrava 6 nei. ʻUa haere ʻōna roto i te mētēpara, ʻa tahi. ʻOia. ʻA piti, ʻua ʻatuʻatuhia ʻōna e te Atua. ʻĒ. E ʻa toru, nō te hōʻē tau, 1260 mahana. Ok? Ok. ʻUa haere ʻoia roto i te mētēpara, ʻua ʻatuʻatuhia ʻoia e te Atua, e nō te hōʻē tau, 1260 mahana. E hiʻo mai tātou te parau nō teie tuhaʻa, nō hea paʻi teie tuhaʻa parau te raveraʻahia mai e ana. Teie tuhaʻa parau tāna i rave mai, mai te faʻahiti ia tātou i ʻārauaʻe ra. Hōʻē hōhoʻa, hōʻē hōhoʻa pāpaʻi terā nā rātou, tā rātou i ʻite, e aha te auraʻa. Nō te mea, ʻia moʻe taiʻo anaʻe mai tātou Teuteronome pene 6, haere, mea, pene 4, haere mai e ʻīrava 6, haere mai e ʻīrava 10. Nō teie nūnaʻa, nō hea taiʻo roa teie te Faufaʻa Tahito. Te auraʻa roto te parau tā Ioane i pāpaʻi na i roto teie ʻīrava 6, ʻua ʻite ʻē na rātou tē haere ra teie parauhia. E hia teie parau vai ē, teie hoʻi ē te parau e riro i tōna ra tau. E taiʻo mai rā tātou te parau o teie tuhaʻa mātāmua, ʻua haere ʻoia roto i te mētēpara. I, mea, Te Mau Ariʻi 1, pene 17, ʻīrava 2 e te ʻīrava 3. E Mau Ariʻi 1, te pene 17. ʻĪrava 2 e tae atu i te 3. Nā ʻō ra te taiʻoraʻa, e tae mai ra te parau a Iehova iāna, nā ʻō mai ra: ʻA haere ʻoe, e fāriu atu i te hitiʻa o te rā ra. E tāpuni atu ai i te pae pape ra ʻo Terita, i pīhaʻi iho i Ioritana. Māuruuru maitaʻi, te Atua terā e faʻaue ra. E haere. Faʻaue ra ʻōna ia Eria. E haere. Haere ʻoe i Terita. ʻIa haere tātou e hiʻo te parau nō teie parau Terita. Hōʻē mouʻa terā tei roto ʻōna i te hōʻē tuhaʻa mētēpara i ʻō, e parauhia terā vāhi Transjordanie. Mētēpara. E aha tāna ʻohipa i ʻō? Taiʻo mai na i te ʻīrava 5 e te 6. ʻĪrava 5 e te 6. Haere atu ra ʻoia, e ʻua nā reira i tā Iehova i parau mai ra. Haere atu ra, e ʻua pārahi ihora i taua pape ra, ʻo Terita, i pīhaʻi iho i Ioritana. E te ʻīrava 6, tē nā ʻō ra, e ʻua hōpoi mai ra te ʻōrepa i te pane, e te māʻa puaʻa i te poʻipoʻi, e te pane, e te māʻa puaʻa i te ahiahi. E ʻua inu noa ʻoia i te pape i taua pape ra. E tōna ʻāfaʻi mai māʻa puaʻa, e viande terā mea, e viande, e ʻere paʻi te māʻa puaʻa mai te ferurihia i teie mahana. E viande teie. E ʻiʻo. I roto tā tātou ʻApotarupo pene 12 i te ʻīrava 6, mai te faʻahitihia e toru tuhaʻa parau rahi i roto. ʻA tahi roa, te haereraʻa teie vahine i roto i te mētēpara. Terita. Te piti, tae ra i ʻō, ʻua ʻatuʻatuhia ʻōna e te Atua. ʻUna nei ia nā te manu i ʻāfaʻi mai te māʻa nāna. E te toru i roto terā ʻīrava 6 pene 12 ʻApotarupo, tē faʻahitihia nō te hōʻē tau, 1260. ʻUa ʻite terā e piti mātāmua, ʻua matara ia te mētēpara, e te parau ʻatuʻatuhia e te Atua, te parau ia nō Eria, ʻua matara tōna parau. E te parau nō teie 1260 mahana, e hiʻo mai tātou i roto ia Iakobo, Iakobo te pene 5, ʻīrava 17. Taiʻo mai na. Iakobo pene 5, e te ʻīrava 17. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, e taʻata mau ā hoʻi ʻo Eria, mai iā tātou atoʻa te huru. E i pure na, e ʻua pure ʻūʻana atu ra ʻoia e ʻeiaha e ua. ʻAore aʻera hoʻi e ua i maʻiri mai i niʻa i te fenua, e ʻa toru aʻera matahiti, ʻa ono aʻera hoʻi marama. Toru matahiti e te ʻāfa, te mea ïa e tāpeʻa mai. Toru matahiti e te ʻāfa. Roto i te hōʻē matahiti, 360 mahana. ʻIa toru nā matahiti ra, ʻia taiʻo, ʻia tāʻahuri nā, ʻia taiʻo nā hei nō terā e toru matahiti, 1080 ïa. E terā e ono ʻāvaʻe ra, e matara nā e mea ʻōna, 180. ʻIa ʻāmui nā hei terā e toru matahiti e te ʻāfa, i roto tā rātou taiʻoraʻa, e matara mai hoʻi ʻōna, 1266. Tā tātou ïa tuhaʻa ʻĀpōtarupo, pene 12 ʻīrava 6 i taiʻo mai. Terā e toru tuhaʻa, ʻua haere terā vahine te mētēpara, e ʻua ʻatuʻatuhia e mōna nā te Atua, nō te 1260 mahana. I roto teie ʻīrava 6, tē tātara mai noa nā te auraʻa mau o teie ʻōrama. Te auraʻa roto teie ʻōrama, tāna i rave mai te tau Eria, tei niʻa hoʻi ïa te parau nō te haʻamoriraʻa iā Paʻara. I te mea ïa ʻua tāhiti roa ʻo Eria, tō tōna taʻa faʻahaunahia, i faʻaue i te Atua iāna e haere roto i te mētēpara. Nā te Atua i ʻatuʻatu iāna i ʻō mā te ʻāfaʻihia i te māʻa e te manu. E ʻua maha rā tōna rohirohi hoʻi mai nei, nā faʻaue faʻahou atu ra te Atua haere te ʻohipa. Te parau nō te haʻamoriraʻa i ʻō, te parau ïa nō Paʻara. E ʻua ʻite tātou te parau nō teie nei haʻamoriraʻa, i te mea ra hoʻi ē, i te mea ra hoʻi ē, i roto tā rātou, e piti fata tei tuʻuhia, hōʻē fata, nā terā pae ʻō mai terā e haʻamoriraʻa haʻavare tāna, e teie tā Eria i faʻatupu. Te parau tā rātou i faʻaau, i te mea ra nā te Atua e tūtuʻi mai tā rātou tūtia. E ʻua rave mai terā mau perofeta haʻavare tā rātou nā Paʻara i tā rātou faʻanahoraʻa, i te mea ʻaita hōʻē ʻohipa i tupu. I roto tā Eria i aniraʻa i te Atua, ʻua tuʻuhia mai te auahi, mai niʻa mai te auahi te haereraʻa mai, niʻa roa tāna fata. E tē nā ʻō ra te pāpaʻi, ʻōfaʻi atoʻa, ʻua tahe atoʻa, fāito rahi ïa te auraʻa. Tā tātou haʻapiʻiraʻa ʻunaʻana i roto i te pene 12, ʻua niuhia ʻōna niʻa te parau nō te haʻamoriraʻa, te haʻamoriraʻa mau, e te haʻamoriraʻa haʻavare. Teie nei, e hoʻi tātou niʻa te toru o te tuhaʻa, terā ïa ʻīrava 14, tae te ʻīrava 17. I roto tātou e ʻite ai te tūʻatiraʻa o teie e piti tuhaʻa nei, mai te ʻīrava 1 e te ʻīrava 6, e te ʻīrava 14, tae te ʻīrava 17. Taiʻo mai na, te fare, mai te ʻīrava 14, tae te ʻīrava 17. ʻOia, ʻĀpōtarupo i te pene 12, mai te ʻīrava 14, e tae atu i te 17. E poʻe pererau e piti nō te hōʻē ʻaeto rahi ra tei hōroʻahia mai nō taua vahine ra. E ʻia maʻue ʻoia i te mētēpara i tōna ra vāhi. E faʻaʻamuhia ʻoia ra, e ʻia hope te hōʻē tau, e ʻia hope hoʻi o te hōʻē piti tau, e maʻa tau vaehaʻa e tahi, e ʻia moʻe te mata o te ʻōfī ra. ʻĪrava 15, ʻua haʻapūai atu ra te ʻōfī i te pape nō roto i tōna vaha, mai te vai puʻe ra, nā muri iho i taua vahine ra, ʻia riro ʻoia i taua vai puʻe ra. ʻĪrava 16, ʻua tauturu rā te fenua nei i taua vahine ra, ʻua hāmama aʻera te fenua i tāna vaha, e ʻua horoʻi i taua vai puʻe ra tā te teni i haʻapūai atu nō roto i tāna vaha ra. Tae mai te ʻīrava 17, riri roa aʻera te teni i taua vahine ra, haere atu ra e tamaʻi atu i te toeʻa o tōna ra huaʻai, ʻo tē haʻapaʻo i te parau a te Atua ra, ʻo tē mau māite i te parau a Iesu Mesia i faʻaʻite mai ra. Terā ïa. I roto teie tuhaʻa, hōʻē ā taʻiraʻa parau e terā tuhaʻa mātāmua tā tātou tuhaʻa i taiʻo mai. Teie faʻahou ā vahine, ʻo tē horo faʻahou ā roto i te mētēpara. I roto i te mētēpara, ʻua hōroʻahia hōʻē tau nōna, mai tā ʻoe taiʻo ra hōʻē tau, piti tau, hōʻē tau vaehaʻa. Hein, un temps, deux temps, la moitié d'un temps. Hana mai muri mai, tē faʻahitihia ra teie teni nei, e pape tāna haʻapūai mai, mai nā roto mai tōna vaha. Hein? E i roto i te haʻapūairaʻa ʻōna tōna vaha, tē nā ʻō ra te ʻīrava mau muri mai ē, ʻua tauturu mai ra te fenua iāna. ʻUa orahia paʻi, ʻua orahia paʻi teie māmā nei, teie ʻētārētia nei. Nō te mea, nā te fenua te reira i orahia ai. E hiʻo mai rā tātou te parau nō teie pape rahi. E aha paʻi tōna auraʻa mau, teie pape tā teie teni i haʻapūai mai nā roto tōna vaha? Taiʻo mai na tātou iā Itaia, te pene 8. Itaia te pene 8, ʻīrava 7, ʻeita, ʻīrava 8. Itaia i te pene 8. ʻĪrava 7 e tae i te 8. Te faʻahitiraʻa ʻōna te parau nō Turo. Itaia pene 8, ʻīrava 7 e te 8. E teie nei, inaha tē hōpoi mai ra te Fatu i niʻa iā rātou i te pape nō te ʻanapape rahi ra, ʻo te ʻetaʻeta e te pūai. ʻOia te ariʻi o ʻAtura, e tōna atoʻa ra pūai. E haʻaono noa mau ʻoia i niʻa i tōna ra mau taheraʻa pape, e tāna ra mau ʻānāvai, e maniʻi noa ïa ʻoia nā te hiti. ʻĪrava 8, nā roto ʻoia iā Iutea, iā Iuta i te haere, i te haʻaono noa ra, e te parare-atoʻa-raʻa, e tae roa ʻoia i te ʻaʻī, e te hohoraraʻa o tōna ra pererau mai te ʻaʻano atoʻa o te fenua i Emanuera. Māuruuru maitaʻi. Te ʻū nei te faʻahitiraʻahia te parau, tātararaʻahia te parau nō teie nei pape nei. Te parau nō te pape ʻūna nei tā Itaia e faʻahiti ra, te faʻahitiraʻa ʻōna teie les Assyriens, tei niʻa Atura, te pape ʻūna nei tāna e faʻahiti ra, tē faʻahiti ra ʻōna te parau nō te nuʻu tamaʻi. Tā teie pū nūnaʻa taʻata i tomoraʻa mai ʻōna i Iutea, i Iuta, nō te ʻaroraʻa iā Iuta. Te auraʻa ra tō tā tātou ʻApotarupo pene 12. Tā Tātani i haʻapūai mai, tā Tātani i tuʻu mai niʻa iho teie nei vahine, ʻoia ia te nuʻu tamaʻi ia. Te nuʻu tamaʻi ia tāna i tuʻu mai. Teie nei rā, mai te faʻahiti ʻĒtārētia taua vahine ra, ʻua orahia atu ʻōna roto i te mētēpara, e tē pāpaʻihia ra nō te hōʻē tau, piti tau, hōʻē tau vaehaʻa. E aha ia te auraʻa teie parau? Hōʻē tau, faʻahou ā, hōʻē ia matahiti, 360. E aha mai tātou e piti tau, e 720 ia. ʻIa ʻāmuinahia rāua tō piti toʻa ra, e matara mai ia 1080. E terā hōʻē tau vaehaʻa, te ʻāfaraʻa ia o te hōʻē matahiti, 180, ʻia ʻāmuinahia pauroa, matara atoʻa mai taua parau ra, 1260. ʻUa tuea ʻōna e terā tuhaʻa mātāmua. E aha te auraʻa teie e pāpaʻi nei tāna e parau ra? Te auraʻa tāna hinaʻaro ra pāpaʻi, tei niʻa iho ia te parau o te haʻavīraʻa. Haʻavīraʻa te parau nō te haʻamoriraʻa. Te haʻavīraʻa, ʻaore rā e tiʻahia. ʻAore rā e tiʻahia te ʻōpuaraʻa terā a Tātani nō te mau, nō te ʻĒtārētia a te Atua. Terā ʻĒtārētia, mau taʻata ia ʻo tei haʻapaʻo maitaʻi i tāna rā parau. Mai tā tātou e faʻahiti ana au nei. Haʻamataraʻa moʻona te pāpaʻi, mai te ʻīrava 1, 1 ʻīrava 6, ʻua haru mai ʻōna te hōʻē ʻōrama ʻē, tō niʻa ia i terā i te ʻohipa tupuraʻa, te parau ia nō teie ʻaroraʻa i niʻa. I te ʻīrava 13, ʻua topa faʻahou mai i raro, tō niʻa iho faʻahou te fenua. E ʻua tātara mai nei tātou terā e piti tuhaʻa i raro nei. Te mea nehenehe e tāpeʻa mai i roto i te feruriraʻa a te Iuta pāpaʻi nei, nōna te pūʻohuraʻa parau, te rōpū. Te auraʻa, te parau nō te haʻavīraʻa, tē hinaʻaro ra ʻo Ioane e faʻaʻite mai te tumu, ʻo terā ia teni ʻuteʻute, ʻo tei faʻatupu terā ʻaroraʻa i niʻa iho te raʻi. E aha mau nā te auraʻa i teie tuhaʻa parau nei, ʻia ʻāmuhia teie 1260? ʻIa hiʻo mai, ʻia moʻehia te ʻApotarupo hōʻē nō mea e ʻitehia ai e, i tōna tupuraʻa, te hiʻoraʻa ia i roto i te tau, te oraraʻa o te taʻata nei. I reira te ʻohipa e tupu ai. I roto i te tuhaʻa hopeʻa tā tātou e taiʻo i roto terā e pitiraʻa o te tuhaʻa, i te mea ra e, nā maoti teie fenua i ora ai teie vahine nei nō teie pape rahi ʻo tei tuʻuhia mai i niʻa iho ia teie nuʻu tamaʻi. Te matahiti i tupu, haʻamata i tupu ai te parau nō te haʻavīraʻa, e au tātou i tāmau mai terā taiʻo mahana, mai te matahiti 538 teie ʻohipa i te tupuraʻa, tae roa atu i te matahiti 1798. 538 à 1798. 538, e aha te ʻohipa i tupu iho? Te taime terā o te hurihia ai e te tura terā nā te Roma, Roma Emepera e arataʻi nei, nā te Roma Pāpara i arataʻi mai. Tē ʻite ra e tātou i roto teie faʻanahoraʻa, i roto te huriraʻahia, mai terā taime haʻamata ai e te parau nō te haʻavīraʻa o teie mau taʻata o te peʻe tinaʻaro o te Atua. Tāʻarohia atu ra i terā matahiti 1798, te matahiti tō terā i ʻitehia e te hōʻē ao ʻāpī, le Nouveau Monde, te fenua Marite ia. Teie e fenua ʻua orahia atu, maoti teie fenua i orahia ai. ʻIa taiʻonahia mai terā matahiti 538, tae atu 1798, ʻia ʻua tāpapanahia tōna, ʻia hiʻonahia tōna parau, e matara mai 1260 matahiti, teie ʻohipa tē tupu noa ra, tē haʻavī noa ra e te nūnaʻa o te Atua. Te vāhi pāpū ra, i te mea ʻua orahia ʻoia. ʻUa orahia putu paʻi te vahine. Tē nāhea ra tā tātou pene 12 ʻīrava 17? Taiʻo mai na. ʻApotarupo pene 12, te ʻīrava 17. Riri roa ra te teni taua vahine ra, haere atu ra e tamaʻi atu i te toeʻa o tōna ra huaʻai, ʻo tē haʻapaʻo i te parau a te Atua ra, ʻo tē mau māite i te parau a Ietu Metia i faʻaʻite mai ra. I te mea ʻua orahia ʻoia, ʻua orahia ia paʻi, ʻua orahia atu ʻoia. E riri rahi tōna teie huaʻai e vai nei. ʻO terā huaʻai, ʻo tē haʻapaʻo māite i te parau a te Atua. ʻIa tātou hiʻo. Taiʻo mai na te pene mātāmua i roto i te pene 13. ʻApotarupo 13, te ʻīrava mātāmua. ʻApotarupo pene 13, te ʻīrava mātāmua. Tiʻa iho ra vau i niʻa i te one tahatai, e hiʻo atu ra vau i te hōʻē puaʻa. Māuruuru. Roto te reo Tahiti, mea ʻē roa tōna parau. Tiʻa iho ra vau, ʻo Ioane terā. Tiʻa iho ra vau i niʻa i te one tahatai. ʻIa haere tātou roto te reo Farāni, roto te tahi mau version, te tahi pāpaʻiraʻa ia, tē nā ʻō ra te pāpaʻi, il se tint sur le sable. ʻO ʻoe terā il, terā ia teni. Nō tōna riri rahi nō te mea ʻua orahia atu ʻoia i te fenua ʻāpī, tiʻa noa atu ra ʻōna i niʻa i te mea, niʻa i te one, i te pae tahatai. Pāpaʻi terā. ʻIa tātou feruri. Nō te aha ʻōna e tiʻa ai? E aha te ʻōpuaraʻa i muri? Te vāhi pāpū maitaʻi i tiʻa ai ʻoia nō te mea ʻua orahia terā. ʻAita rā ʻoia i māuruuru. Te auraʻa ra i roto terā taime tiʻa ai ʻoia, tē faʻanaho faʻahou ra ʻōna nō tāna mau ʻōpuaraʻa. E aha te ʻōpuaraʻa? Te ʻōpuaraʻa e tāna i faʻatupu roto i te pene 12. Te parau ia nō te haʻavīraʻa. I roto terā taime tiʻa ai ʻōna, nō teie mahana, tē tiʻa noa ra ia ʻōna. Hōʻē taime hau terā ʻaita i faʻatupu faʻahouhia ra. ʻŌpuaraʻa rā muri, e faʻatupu faʻahou ʻoia. Taiʻo mai na hoʻi ia ʻApotarupo. ʻApotarupo pene 24 nō te mea, ʻApotarupo, mea. Mataio, Mataio te pene 24. Nō te mea, te Mataio 24, e parau-atoʻa-hia ʻōna te reira, e puta ʻApotarupo atoʻa te reira. Nō te mea tē faʻatiʻa ra Ietu te mau parau ē, e tupu e tae roa atu i te hopeʻaraʻa o teie nei ao. Mataio, pene 24, e aha te ʻīrava? 24, ʻīrava 21. 24, e te ʻīrava 21. E, 21, ʻīrava 21, e ʻati rahi hoʻi tō te reira tau. ʻAita ia e ʻati mai teie nei, mai teie mahana nei, e teie nei ao. Ata. Te reira. E ʻati rahi hoʻi tō te reira tau, ʻaita ia e ʻati mai te matamehaʻi mai o teie nei ao, e tae roa aʻenei i teie nei mahana, e ʻaore roa hoʻi a muri atu. I roto terā te tau hopeʻa. Teie taime tē tiʻa noa ra teie puaʻa nei, teie teni nei, i niʻa iho i te one tahatai. Tē feruri ra ʻoia, te ʻōpuaraʻa tāna e ʻōpua ra i mua nei. Te mau tau i muri nei tē haere mai ra. Te pāpaʻi, mea māramarama mai te Pīpīria. I roto i tā Mataio tātararaʻa tāna ʻōpuaraʻa, te ʻōpuaraʻa i tāna ʻōpua mai i roto i te pene 12, te parau ia nō te haʻavīraʻa, nō te haʻamauroaraʻa. Inaha e taiʻo mai ra ʻoe iā Mataio 24:21, e tupu te hōʻē ʻati mai te mea ra, ʻaita i tupu aʻenei i raro, ʻaita i teie nei, mai te tau mai ia. Tāna terā ʻōpuaraʻa. Tei mua iā tātou. Nehenehe teie tuhaʻa parau nō te tiʻaraʻa ʻoia niʻa iho te one, ia ʻoe te manaʻonaʻo ra ʻoe i terā parau nō te aha. Nō te mea e parau au ē, e ʻĒkālesia iho te mahana te taʻoto ra. Tōna haereraʻa mau e au iāna i tiʻa nō te mea paha e ʻua hau noa i taʻoto ai. Te vāhi pāpū ra, te ʻohipa i tā te Pīpīria e parau mai ra, e tupu hoʻi ʻōna i te mau tau e haere mai nei. Terā haʻavīraʻa. Taiʻo mai na te ʻīrava 22. ʻĪrava 22, a Mataio 24. ʻĪrava 22. Ahiri hoʻi e haʻamāorohia taua tau ra, ʻaore roa ia e taʻata e ora, e haʻapotohia rā taua tau ra, nō te feiā i māʻitihia ra. Ietu terā, te parau nō te hoʻiraʻa mai o Ietu. Tupu ra teie fifi, teie taparahiraʻa, teie mau haʻavīraʻa. ʻAita i hope roa iāna i te taparahi pauroa. Faʻaoti atu ra Ietu ana vaʻi terā. Hoʻi mai ʻōna, e rave te mau feiā o tei pohe i roto iāna. Terā ia tā tātou pene 22, nō teie hepetoma nei. Terā 1260, te auraʻa terā pene 12 tā tātou i taiʻo i roto i te ʻApotarupo. Hōʻē tau terā o tei tupu na, ʻua oti tōna parau. Tātou rā terā huaʻai, terā o tei orahia atu. ʻO ʻoe, e au ʻia ʻite, e riri rahi tō teie teni iā ʻoe. E aʻu ʻōna iā ʻoe te vāhi tīrīraʻa. E ʻimi ʻōna te rāveʻa nō ʻoe i te vāhi tīrīraʻa. E faʻanaho mai hoʻi ʻōna hōʻē faʻanahoraʻa tiʻa ʻore i niʻa iho iā ʻoe. Te vāhi ʻoaʻoa ra, ʻia taiʻo anaʻe mai tātou tā tātou tuhaʻa 12 ia, te vāhi ʻoaʻoa ra, i roto i terā tuhaʻa i niʻa iho i te raʻi mai te ʻīrava 7, ʻīrava 13. ʻUa upoʻotiʻa ʻo Ietu i niʻa iho i teie teni nei. Te mea ia e au iā tātou i vaiiho i roto i tō tātou feruriraʻa. ʻEiaha e peʻapeʻa, tei raro noa nei te reira. E te mea tāna i, mea fānaʻo tātou, tātou te ʻĒkālesia. ʻUa hōroʻahia paʻi terā parau i roto iā tāua i teie mahana, te māramarama ra, te tereraʻa o tāna ʻohipa. E te ʻite ra tātou, tē haere ra tātou i hea. ʻEiaha ia tātou e māere, te ʻohipa e tupu ra, e tupu ā. E tupu, e au hoʻi iāna ʻia tupu, tae mai i taua mahana ra. Terā nō tāua nō te ʻĒkālesia, e au tāua ʻia faʻaineine iā tāua. Inānahi nei, e tere atu ra vau hōʻē haʻapiʻiraʻa tāʻau, tē parau mai nei teie taʻata iāʻu ē, te Atua paʻi mea paʻi parau e Atua aroha. Nō te aha paʻi tupu noa ai te mau tamaʻi atoʻa mai iā Ukraine mai tae mai i teie mahana. ʻOia atoʻa ia manaʻo e ui atoʻa paʻi te taʻata nō te aha paʻi i vaiiho noa i teie mau haʻavīraʻa mai terā, i nā haʻavīraʻa rahi tō mua, tō mua nei. Taʻi parau iā teie metua nei, nā ʻō atu ra iāna, tōʻu taeaʻe, ʻoia hoʻi paʻi e au iā tātou ʻia ʻite. Vaiiho noa tātou i te Atua i niʻa iho tōna tiʻaraʻa. ʻEiaha tātou nā niʻa atu iāna. Mai te peu tē vai ra tō tātou manaʻo parau i te Atua, e parau. Mea au nā te Atua te ʻāʻau parau mau ʻia faʻahitihia i niʻa iho iāna. ʻEiaha rā nā niʻa atu i tōna upoʻo. Haere noa tāua hōʻē fāito, hōʻē mai raro. E nō te tāmarūraʻa iāna i roto i tōna feruriraʻa i taua uiraʻa ra, nā ʻō atu ra iāna ē, iā ʻoe manaʻo e tōʻu taeaʻe, te taime paʻi i haʻatatauro-hia i tāna iho, tei hea ʻōna? Tei hea ʻōna? Nō ʻoe, nōʻu, ʻōna i faʻatupu ai terā. Nō terā atu e mā tātou, nei te mahana tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati nō teie hepetoma nei, mea ʻoaʻoa, mea ʻoaʻoa. ʻUa ʻite tātou e aha te ʻohipa i tupu na. I te mea ra e pēni hōhoʻa tei hōhorahia mai i mua iā tātou nei. Te ʻohipa e tupu, e tupu mai i muri nei. ʻAita vau i ʻite e aha te tau, ā? E ʻite vau e nehenehe atu hoʻi e tau. Vāhi pāpū rā, e tupu hoʻi taua hāmaniraʻa ʻino rahi ra. ʻAita i tupu aʻenei mai mūtaʻa iho ra i ʻō nei. Tahi te mea e faʻatupu, ʻaita te reira i piʻi iho teie tā te Pīpīria e faʻahiti nei. Terā ïa tuahine, tā tātou te tuhaʻa o tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati nō teie mahana, nō teie hepetoma. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi ʻorometua teie nei mau tātararaʻa. Faʻahiahia maitaʻi nō te ʻeiaha noa nō tātou anaʻe. Nō te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai nei. Taeaʻe Sam, teie uiraʻa. E aha paʻi nō tātou, te mau taʻata atoʻa tē tiʻaturi ra, e tei rāpae rātou i teie mahana, e ʻua ʻite atoʻa i te parau mau, e aha te faʻaitoitoraʻa nō rātou, i roto i teie nei mau haʻapiʻiraʻa e vauvauhia mai ʻorometua, e au ia tētahi faʻaineineraʻa nō rātou. ʻAore rā, te mau taʻata atoʻa, mai tāʻu i faʻahiti inanahi ra, e tē vai faʻahou ra ia tāʻu mau māmā e tui rā paʻi. Taeaʻe Sam. ʻOia mau, māuruuru te uiraʻa, nō te mea ʻua hōroʻa mai te Atua teie mau parau faʻaara, parau faʻaʻite, e ʻere nō tātou anaʻe te ʻĒtārētia, nō te mau taʻata atoʻa rā e haʻati ai tātou, e ʻati aʻe teie nei ao. ʻĀreʻa rā ia tātou, i roto tātou i teie tuhaʻa i Pōrīnetia nei, e te vāhi e roaʻahia i te mau haʻapurororaʻa, tē faʻaarahia nei, tē porohia nei, tē faʻaʻitehia nei te mau parau. ʻIa nehenehe te mau taʻata atoʻa ʻia ʻite, e aha te ʻohipa e tupu ra i roto i teie nei ao, e aha tōna faʻaotiraʻa, e aha te faʻanahoraʻa e vai nei. Mai te peu e hiʻo noa tātou i roto i te arataʻiraʻa, te mau taʻata o teie nei ao, te mau faʻatere i roto i teie nei ao, ʻia hiʻo atu vau ra, ʻaita hōʻē fā maitaʻi aʻe e nehenehe e roaʻa mai. I roto i te parau nā te Atua, te Atua iho, tā tātou e tiʻaturi nei, ʻo ia tē hāmani i te raʻi i te fenua i te mātāmua ra, e nā roto hoʻi i taua parau ra, ʻua hāmanihia mai teie nei ao, e nā roto atoʻa i te parau a te Atua, tē faʻaara mai ra ʻoia ia tātou nei, tātou e faʻaroʻo nei, e teie te mau ʻohipa e tupu, mea manaʻo noa, mea peʻapeʻa atoʻa hoʻi, mea ʻāreʻa rā, ʻua faʻaara mai ra paʻi te Atua. I roto i teie mau manaʻo atoʻa e faʻaarahia mai te ʻorometua, e ʻere nō te haʻavīraʻa, ʻaore rā te haʻamehameharaʻa ia tātou te taʻata nei, e faʻaararaʻa tā te Atua hinaʻaro e faʻaara ia tātou, nō te mau ʻohipa e tupu. ʻUa rā faʻaara noa vau te manaʻo. Mai te peu paʻi ʻia tupu mai te hōʻē vero rahi, e tsunami ānei. Mai te peu e tē vai ra te hōʻē reo e faʻaara mai ra, e vero tē haere mai nei, e vaipuʻe tē haere mai nei, e māuruuru tātou, hou ʻa tae mai ai. ʻUa ara paʻi ia tātou, e nehenehe tātou e rave i te tahi faʻanahoraʻa, ʻia nehenehe ʻia ʻimi i te haʻapūraʻa ora. I roto rā i te parau nā te Atua, ʻaita atu vāhi e noaʻa ia tātou te ora, ʻaita e haʻapūraʻa, maori rā i roto ia Ietu, ia Ietu anaʻe, i roto i te toto o Ietu, i tāmāhia ai tā tātou hara. ʻO te Atua teie e hōroʻa mai i teie mau faʻanahoraʻa. E ʻere nā te taʻata, e ʻere tōna te ʻĒtārētia i pāpaʻi i teie mau parau. E te parau ra Paulo ē, te mau parau moʻa atoʻa i pāpaʻihia ra, e mea faʻauruahia mai e te Vārua Maitaʻi. Te Vārua Faʻaʻo, tā te Atua ïa e paraparau mai nei ia tātou i teie mahana, nā roto i tōna Vārua. I roto i te mau taiʻoraʻa i teie mau parau nei, ʻia ʻite tātou, tē piʻi mai ra te Atua ia tātou ʻia ineine nō tōna hoʻiraʻa mai. ʻAita tātou e nehenehe e faʻahepo i te taʻata, e faʻaara noa hia rā. I roto nā rata e hitu i faʻataehia i te ʻĒtārētia, i roto i te ʻApotarupo, mai te ʻEfetia, e Temurina, Tuatira, tae mai ia Philadelphia, e ia Raʻotitea, tē vai ra hōʻē parau faʻaara-atoʻa-hia. Pae hopeʻa, mau ʻĒtārētia tātaʻitahi, tē nā ʻō ra, e tariʻa tōna ra, ʻa faʻaroʻo ïa. Nō reira, tātou pāʻatoʻa e faʻaroʻo mai, nā tātou e rave i te faʻaotiraʻa, nā tātou e rave i te faʻaotiraʻa, e fāriʻi ānei i te parau a te Atua, e ineine ïa nō tōna hoʻiraʻa mai, e ʻaore rā e fāriʻi ra, ʻaita e vai noa hia i roto i te ʻite ʻore, e pē tae mai taua mahana ra, e hitimaʻue, tē maʻuhia te hitimaʻue, ʻāreʻa rā te feiā o te vai ara ra, e ʻite ia tātou, e ʻite atu ïa, e aha teie mau ʻohipa e fā mai nei. Nō reira, nā te Atua tātou e tauturu mai, ʻaita e faʻahepo ra, e faʻaararaʻa noa teie, e nehenehe rā te reira mau parau e tauturu ia tātou. E au te upoʻo parau, tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati i teie hepetoma nei, tē nā ʻō ra, ʻua upoʻotiʻa ʻo Ietu, e ʻua pau ʻo Tātani. Terā, e parau pāpū te reira. Ietu, ʻua upoʻotiʻa ʻōna, e tē ora ra Ietu, pē te taime i tiʻa faʻahou mai ʻoia mai te pohe mai, tē ora nei Ietu e tae roa mai i teie mahana. ʻAita hōʻē tiʻa, ʻaita hōʻē mana, hōʻē taʻata e nehenehe e tiʻa i niʻa i te reira vairaʻa. ʻO Ietu anaʻe. Teie, ʻo Ietu tē fafau mai i teie mau parau, nō teie mau parau tāʻatoʻa e hōroʻahia mai i roto i te parau nā, i roto i te Pīpīria, nō Ietu te mana. Nō reira, tiʻa tātou te maʻitiraʻa, tiʻa tātou te fāriʻiraʻa, e riro te reira e tauturu ia tātou, mai te peu ʻo Ietu tē parau mai nei, e hoʻi mai ʻōna. E hoʻi mai. E hoʻi mai. E tiʻaturi anaʻe ïa. Tiʻaturi anaʻe ïa. Haʻaitoito anaʻe. ʻOia, māuruuru maitaʻi, e Sam. ʻOrometua, faʻaoti mai. ʻAi. E nehenehe ʻoe e pūʻohu roa mai i tā tātou haʻapiʻiraʻa i te roaraʻa o te mahana. Nō te mea, ʻo ʻoe anaʻe paʻi tei tātara mai i teie mau parau taʻo maitaʻi nō tātou i teie mahana, e muri mai, faʻaoti atu ai tātou, nā ʻoe e pure mai. Te parau roto i te pene 12, terā e piti tuhaʻa tā tātou i tātara ihora. Hōʻē ā parau terā. Te parau ïa nō te haʻavīraʻa, te parau ïa nō te haʻamāuiuiraʻa, te mau taʻata tō te haʻapaʻo. ʻIa hiʻo-noa-hia i roto i teie parau i te mea ra ē, te Atua mau, e tē vai ra terā hōʻē hinaʻaro ʻia riro ʻei Atua. Teie hinaʻaro e riro ʻei Atua, ʻo ʻōna terā e ʻōpua ra teie ʻōpuaraʻa. Nō te mau taʻata atoʻa o tē haʻamori ra te Atua mau. E au ra ia tātou ʻia ʻite, ʻia taiʻo noa mai tātou te ʻApokalupo te pene 11, tē faʻahiti ra ʻōna te parau ē, ʻite ihora vau te raʻi ʻāpī, te fenua ʻāpī, mou hoʻi tō mūtaʻa ihora raʻi, ʻua mou hoʻi tō mūtaʻa ihora fenua. E riro tātou i teie, te parau, teie parau nā te Atua mau teie parau i hōroʻa mai. Te mea i faʻatupuhia, te mea i haʻatupuhia e teie nei tēnīnī, e rave ʻōna tāna ʻohipa haere roa i te hopeʻa. E rave ʻōna haere roa i te hopeʻa. Mea nō tāua rā, tō tāua tiʻaturiraʻa i teie mahana, e aniraʻa teie ia tātou pauroa, mea mā, e heu i roto te parau. I taiʻo mai nei tātou a rāua ʻera te ʻApokalupo i pene 19. Ā? E ʻoʻe tei haere mai nā roto mai tōna vaha. ʻOʻe mata piti. ʻIa hiʻo-noa-hia teie ʻoʻe, e pāruru ʻōna, e tāʻiri atoʻa ra ʻōna. Tei te huru atu ia tātou te vairaʻa. Te auraʻa ra, teie ʻoʻe, ʻo te parau iho ïa. Te parau iho, tō tātou ora, ʻua niuhia ʻōna i niʻa i te parau. Mai te peu ʻua niuhia tātou i niʻa i te pāpaʻi, ʻua faʻaau tātou tō tātou tiʻaturiraʻa e tē rave ra tātou te pāta pāpaʻi i hōroʻa mai, i nāʻu nei e matara tātou. Te mea ra e haʻapaʻo tātou, te mea i rāpae atu te Pīpīria, e ʻere hoʻi ïa nō roto. Te auraʻa ra, te parau nō terā haʻavāraʻa, nā ʻoe noa haʻatupu ra te haʻavāraʻa ia ʻoe iho. E ʻere nā te Atua haʻavā ia ʻoe, nā ʻoe noa, i roto i tō ʻoe oraraʻa, i terā ʻoe, tiʻa ʻoe te vairaʻa. ʻIa paʻi muri mai e riro e pari noa ē, te Atua ʻino e haere atu, ʻaita, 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 e ʻere nā te Atua ʻino. Nā tātou noa tātou e faʻanaho ra i tō tātou parau. Terā ïa, tuahine. Māuruuru maitaʻi. Nā ʻoe faʻaoti mai tō tātou pure. Māuruuru, ʻorometua. Faʻaoti ra te pure. Piʻo. Piʻo mai te upoʻo. Tō mātou Metua, e parau rahi tā ʻoe i hōroʻa mai i roto i tō mātou tariʻa i teie ra mahana. E aniraʻa rahi rā teie ia ʻoe, ʻia tauturu mai ʻoe mātou i te taʻata tātaʻitahi. I te hinaʻaroraʻa ia ʻoe e ʻoe anaʻe. Inaha hoʻi, tei ia ʻoe ra te parau o te ora mau, e ʻaita atu. Tā mātou toʻo e aniraʻa ia ʻoe, ʻia hōroʻa mai ʻoe te hōʻē pūai taʻa ʻē i roto ia mātou nei. E ʻia nehenehe tō mātou mata ʻia hiʻo tūtonu noa i niʻa hoʻi ia ʻoe, e tae noa atu te mahana mātou e faʻaruʻe mai ai i teie nei ao. Tō mātou Metua, e rave rahi ʻo tā ʻoe ra mau tamariʻi, ʻo tei mātau ia ʻoe, ʻo tei ātea ʻē ia ʻoe. E tē ʻite nei mātou i roto i tā ʻoe ra parau, tē rū nei te mau ʻohipa e fātata mai nei. E aniraʻa atoʻa teie ia ʻoe, ʻia ʻimi ʻoe te mau rāveʻa atoʻa tā ʻoe e nehenehe e ʻite. E ʻia nehenehe ā te mau tamariʻi tā ʻoe i hoʻi faʻahou mai i te ʻāua nei, e ʻo rātou atoʻa te mau māmoe i rāpae atu i te ʻāua tā ʻoe. E ʻia faʻaitoito ʻoe i te piʻi ia rātou, e te tono atu te mau tīaʻi māmoe ia rātou ra. E ʻia nehenehe pāʻatoʻa te rahiraʻa ʻia ora mai, ia au tō ʻoe ra mau hinaʻaro. ʻIa arataʻi mai ʻoe, ʻia tauturu mai ʻoe. I te iʻoa o Iesu Mesia ra tē pure atu nei. ʻĀmene.